Vepsläižed oma vähäluguine rahvaz, mitte eläb nügüd' Venämal Karjalas, Piterin da Vologdan agjoiš. Vepsläižiden ezitatad, ves' da čud' heimod, ende oliba äiluguižed, ned eskai ühtniba ende vanhan Venäman tegemižehe. Sid' pit'kha lugetihe, miše vepsläižed suliba susedrahvahiže. Radonnavedii, ülev, vahv tabal, londusenke kožmuses eläi rahvaz, sanutas vepsläižiš. Tedomehed paksus pagižeba vepsläižiden da heiden kelen kadondas. No koumen järven keskes eläi rahvaz nügüdehesai kaičeb ičeze veroid da tradicijoid. Vepsläižed pidiba lehmid, heboid, lambhid, linduišpäi kanoid. No živatoiden pidänd ei olend heil päazjan. Sün oliba pohjoižman olod. Ned painastiba vepsläižiden pertiden sauvomižehe-ki. Vepsläižidele oli i üks' pert', völ oli aitad i oli kül'bet' randale, i sigä oli pohjas regionas mugoma ustav i muga mod. Tegiba suren koditannaz, kus oli eläpert' i oli tam tannaz, i üks' läve oli, i se kaik oli ühtes tehtud. I se abuti emägale, konz hänele tariž oli sötta živatad lähtmata irdale. Tal'veks pidi vaumištadas edelpäi. Heinäntego om jüged rad, miččen täht tarbiž hüvid sänoloid. Sikš kezal tärged rol' oli heinäntegol. Se zavodihe heinkus, konz hein om jo hüvin kaznu da om läm' sä, miše ehtta sidä kuivata. Libuda tariž oli aigemba. Nu, kazvatajad, roditel'ad libudas. A miid-se völ nustatada tariž. Nu, nustatiba, mänemai kuna midä tehta, aigoiš libuda tariž. Nu, na ten', nu, času 7 jo tönta tariž. Miše edahaks astta. Nu, söndäd mittušt-se otamai. Otamai čajun, otamai čainikan, otamai leibäd, otamai munid, nitämai, haravoičemai, kuivatamai, kegoho panemai. Kuivan heinän pandihe kegoho. Ezmäi tehtihe kegon sija. Pandihe male barboid, kaluid i püštutadihe sova, mugoine pit'k kalu. Ümbri sovas pandihe kuivatud hein. Üks' mez' seižui kegon päl i peksi heinäd. Toine mez' lendi heinäd ülähäks kegoho hangol. Mez', kudamb seižub kegon päl i peksab heinäd, nimitadas pänik, kegon peksii. Toine mez', kudamb lendab heinäd ülähäks kegoho hangol, nimitadas kegon panijaks. Vepsläižiden päazjan oliba manradod. Čaptihe da polttihe kasked. Siloi nece oli kuti kaikid effektivižemb manradandan lad vill'kazmusiden kazvatandan täht. Vepsläižil oli tedab üks' kas'ktedo: puid, kudambad valičiba kasken täht, ezmäi koritihe, i hän kuivi kazdes. I sen jäl'ges hüvin paloi. Mecan poltandan jäl'ghe maha tuli tuhkanke äi ližaväged. Suvivepsläižil mugoine manradandlad kaitihe 20. voz'sadan 50-zihe vozihesai. Villäd rahndihe sirpil. Sidä ezmäi kuivatihe hazjoil, sid' rihes. Gomnes snapud taptihe čepil, miše jüvä läksiži. Edemba jüvid jauhtihe jauhondkivil vai tehtihe surimaks surttes suriš humbriš. Vepsläižiden elos sur' znamoičend oli kalatesel. Se abuti rahvahale söda külläks. Kalatesen täht oli tehtud erazvuiččid püdusid: verkoid, merdoid, notid. Jogiden da järviden eläjad suvi- da keskvepsläižed saskeliba kalad sömäks. Änižvepsläižil vai pohjoižvepsläižil kalanpüdand oli kuti kanzan ližarahad. Nügüd' vepsläižed saskeleba kalad vaiše sömäks ičeze perehen täht. Saiba enamba sigkaloid, lohid, haugid, räpusid. I Änižjärven oli enamba 40 kalarodun. Sen kalan ende möskiba Piteriš i Petroskoiš. Üks' vepsläižiden päazjoišpäi oli mecatuz-ki. Vepsläižiden mecnikoiden keskes oli kollektivine sal'hen jagadand. Konz mecas vastha putli mecnik, kudamb ei voind sada nimidä, hänen ozakaz sebranik jagoi hänenke ičeze sal'hen. Šimjärves oli tedabad lujas mecnikad. Hii löuziba kondjan pezoid i ozutiba sen pezon Piteriš mecnikoile. I abutiba hiile rikta kondjid. Mugažo vepsän keskes oli starin, mišto Martem'janov mestnik oli lujas tark, händast tegiba carin jegerikš. Ližarahoid andoi vepsän rahvahale abutöiden tegemine. Vepsläižele röunale da vepsläižile kivimasterile toi tetabut Šokšun babarmmujuine kvarcit. Sidä ottihe Piterin kaikid harvinaižiden arhitekturižiden muštpachiden tegendaha: Ermitažan, Mramordvorcan, Mihailan zamkan, Kazanskijan da Isaakijan soboroiden, Marijan dvorcan i äjiden toižiden sauvotusiden tegendaha. Kaks' voz'sadad edel revolücijad vepsad mužikad küläspäi, kudamb oma Änižrandalpäi, radoiba kivenke i tegiba sured pertid kivespäi Piteriš, Moskvas, Tallinnas, Rigas i paniba kivespäi Neva i Fontanka randal i radoiba kaikes, kus tariž oliba hüväd kivimasterad. Vodel 1847 vepsläižed kivimasterid tegiba da loštatoitiba 27 kived šokšulaižes kvarcitaspäi Napoleonan Ezmäižen sarkofagan täht. Babarmmujužes kvarcitaspäi om tehtud Leninan mavzolei. Sidä kävutoitihe Moskvan Tundmatoman saldatan kauman da äjiden toižiden muštpachiden tehmas. Vodespäi 1924 zavodihe otta Ropojas gabbrodiabazan. Gabbrodiabazaspäi tehtud om Rusked avoird Moskvas, Dvorcan i Radon avoirdad Piteriš, i nügüd'-ki om hüväd vepsän keskes hüväd masterid, kudamb radas kivenke. Ojatin küliš, kus oli čoma rusked savi, tehtihe erazvuiččid astjoid. Hii radoiba kanzoil, abutiba hiile iče lapsed, i mugažo oli i artelid. Astjad kaik möskeliba Piteriš, Novgorodskijas i Oloneckijas gubernijas, i vedihe Suomehesai. 20. voz'sadan augotišes Ojatin randal olijoiš küliš tehtihe 400 tuhad erazvuittušt savesišt astjad. Astjad tehtihe 20. voz'sadan 30-nzihe vozihesai. Völ vodel 1928 sigä oli 194 padapajad. Nügüd' saviastjoid Ojatin randal tehtas Alöhovščinan käzitöiden keskuses. Siš radab seičeme mest. Radnikad iče saba saved Ojatin randal, puhtastaba sidä, tegeba erazvuittušt astjištod, räkitaba sidä päčiš da tegeba ornamentoid. Работаем по традициям, по старым, и поэтому придерживаемся тех форм, которые были раньше. Вепсский орнамент, он чёрно-белый изначально. Потом уже добавлялись остальные цвета, но изначально это было чёрное-белое. Можете увидеть и уже с новыми рисунками, потому что мир не стоит на месте. Paiči aburadoid, vepsläižele ižandale da emägale pidi tehta erazvuiččid kodiradoid käzil. Ozutesikš mužikoiden radon oli kodikaluiden tegend: puspäi, tohespäi, raidasižiš da kuzižiš jurišpäi. Hö mahtoiba tehta iče ajamid, regid, telegoid, venehid. Mugažo hö vaumičiba astjoid da kaluid käzitöiden täht: kangaspuid, kožalid. Naižiden žo radon oli kudond, sädoiden da sobiden omblend da poimetiž. Homesou noustas aigoiš, 5 часов, živatad kaik provodidas, tariž tehta murgin. Siloi gazad ei lend ka, tariž longikš panda päčhe russkijaha midä-ni söda. I radole g'osta, ken-gi kuna: ken nitmaha, ken haravoičmaha, ken rahnmaha. Iče kaik kodiš ka ombliba. Бабушка рассказывает, kut hö tehliba poltnan. A minun aigan necidä tol'ko polovikad tehliba i käzipaikad. A pölvhan kezerdeliba, tariž levitada, kuivata, ezmäs napižiha pandas, a potom kuivatas da, oi. A konz-le putui derünas, konečno, äi rata putui. Kodiradod da käzitöd vepsläižil rippuiba voden aigaspäi. Vepsläižile kaiken pidi eläda kožmuses londusenke, olda senke kinktas sidos. Eloradoil da käzitöil oli sur' znamoičend vepsläižiden täht. Sen taguiči makstihe nalogoid, ostihe sömižid. Ei muite vepsläižil sanutas: paremba radad, paremba eläd.